Ni ma chaba le. Abo no ongkho sao kroi, jai khe mai ya ba no, ne mai ye no si no, ma kha kha ye, mung yo chili ma no ma kha kha ya le ma khe kho no, mai ye no si le boli le cha ya, no le, mai ye no si no boli rimo le, kchar thoi no se, ure pai thanngnai ha. Akhe no ta sa de, akhe no ta sa de, phaiyong, nung pho yaphang koro le bodei khe no, satai ho khu bai no kla, sijari ye khumba bai, tongsa phaimo no. Mani houhsing jokhon, mani houhsing jokhon bai khouh phuh le keha pho, bo ni bibaron jai simai ya. Ta le chang pon de bo, lasa phi ang khro kang se bo, se phi ha, sa ba kutai bo, phi ang bo no, bodei ma rok to boli bai tong, tongnang ya. Tma no ma hingmo le tang pho Kode sa se, le kuha puk simo jai siya khe moi ma tong wo. Thanng le abo nrao ni, ma hing khe ba, ma yo hing khe ba uaingsa ni mtai no tama ne te ba tui song. Phaiyong ye, phaiyong ye, mo no tang pho ba kha tongmo le. Siphang siya pha nung le nai se psi sa kai tongnang kha do. Bodei ma mkloi kala se, nung le, tomsa tla mkloi no maisa nang kha le. Ang samo no, khna thira di phaiyong ha, ang samo no, khna thira di mo no, skang pho ba sa tongmo. Ama lang ko le nung ni sao thira di, ang khe te, ang hing ya no, i ma samo no ba di khe. Tera na na ba. Ang ba no sa yagmo. Chla sing khu bai lam saimo le lam para pho, broi kati bai lam saimo se lam nao pho, amo se nung se, jate se, broi no jati nung, mo ba nung se skang. Churi toi phainai le, hakhong lam ni bu bu bokcha nung khenai se, ba choi song. Tena tei to ba nung se skang bainai le, thayo lama ba nung se skang khenai le. O, thayo, thayo, yakgu hing ya khe, hasi, hasi, no jai, siang, tongnangmo ba, nung skang hing sira di man hing le, nung hingmo lama no chung ko hing nai, thayo, Tare. Ang no phaija de, ang tagol ko tongsa wo. Hakhong lam khe bo bokcha ang khainai hing sam le, tei lam ya hing bo no churi ang tuinai le. Phaisi sa ha ne tong le. Phaisi sa ha. O ba choi, nung le. Ang hing ya no ya wo, nung skang hing tong jara de phaiyong ha ye. Abo baba yo i, ma yo yo i, mo bai tong le nung le. Thaisouh phuh le. Nai baro ha kaisouh nai ya, ba tei yo i. Ang bo se phai ya di, ma i ya mo. Nkhrouh kan se se nung le tei na mai ya. Chondro na paka tau ya, usoi ma song. Phai si de. Indro le paka song, khola no. Mani nung ba mkhrouh kan se ti mai ya, ma no, mani ho, ri tong kha. Amo no ta, ang si nai bu ta tong ko. Tong ko, sa ko ni ne. Amo no, sa na de, na de, na ta tong ko. Amo no bo, bekal, bekal le tha, bekal tong ko. Berani, berani bo, nini ni taro na se hano ba ka sa mui de le, o bokcha. Bapa yak ni, khrouhpha ni pongkrai ni le phaisi mai ya. Ayu keha se nouh nai drao keha se si nai. Achi yo ni ma le sni thang mo ma ta phi nang na ba choi cho. Aya wo i hing khe bu sa thang mo ma lai nang na ba choi yo. Ang bo ye yaksi lama no bera da ye, yakka lama se phai si ta di. Yaksi lama le sa so ti ba, sai ka do. Nung le broi ni atung sa broi ja ba. Yapha se te bo mo ang bisa ya kar e, kar e bai ma, hing wa no ba te ye. Ang ba ye, mphai yo khan no. Tei bo ni puti ya, tangma chong. Tene rong khe bo mpor te kal thangnang no. Kol khe rong khe bo batei ba kla de yo, tang phi no. Ang ba ye, satei, satei bo sa rak jai ya. Hingto, hingto bo batei no hing rak jai ya. Chini batei kha no. Mukhe biya bo hori, hori mone biya bo churi, churi, o, tongnang mi. Ha, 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 ha. Chema, chema, chema. Ma thik, thik, thik hing sam na, khe thik se hing sam e.